Лэсьтӥськон ужъёсты эскерон вылысь Алнаш ёросэ вуылӥзы Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов но сюрес возёсъя министр Алексей Горбачёв. Какие есть и есть ли проблемы? Потому что, чтобы не получилось так, что через 2 или 3 недели мы вдруг обнаружили, что мы не в графике, потому что мы не предприняли тех или иных мер. Дмитрий Юрьевич, есть проблемы? Нет проблем. Хорошо. Туннэ сюресэз лэсьтон бордын ог 20 мурт тырше. Ужазы туала амалъёсты куто. На грейдере мы используем 3D-моделирование, значит, у нас стоит установка 3D, мы забиваем, значит, там электронные, ну, точки, координаты по высоте, в плане, и у нас грейдер идёт, и, грубо говоря, нож сам уже, ну, в 3D-проекте работает без, отчасти уже исключая какой-то человеческий фактор. Выль сюрес Ляли, Ӟатча, Шадрасак-Кибья гуртъёсты герӟалоз. Уго сӥзьыл но тулыс со ветлыны луонтэм вал. Сюрес бадӟым йырвисён кылдытъяз улӥсьёслы но, гурт предприятиелы но. И молоковозъёс ветло, и тракторъёс ветло, так ведь али КамАЗъёс ветло, кудӥз ке сӥзьыл, тулыс выйыло вал, сюрес дуре кошкыло вал. И что и население тани ӵукна, и что уин, что назе, дэри куазь дыръя машина кошке ке, сюрес удысэ соку тракторъёсыз чурто. Уин сайкатса. Со сяна ик гуртъёсын ик, Лялиын но Шадрасак-Кибьяын, покчиослы гинэ чаклам дышетсконни ужа. Мукетъёссы пиналъёсты школа автобусэн Ӟатчае нулло. Табере школа маршрутэн но шугъяськонъёс уз луэ ни. Санаторий бордын но ог 60 машиналы инты дасямын. Ещё, конечно, лэсьтыны кулэ гурт пушкын сюресэз. Солы уксё ӧжыт висъяське. Тани районамы всего где-то 9 миллион палан гинэ именно гуртъёс пушкын сюресэз лэсьтыны. Ну, озьы ке но, глава поселениос, поселениослэн главаоссы луонлык шедьтыло, утчало, население но вкладываться кариське кӧня ке. Ну, конечно, кулэ вал юрттэт ещё и бюджетысь, республикаысь но. Нош таиз уж но, юрттэт но азьланезлы чакламын луыны кулэ. Сюресэз вуттыны кулэ 21-тӥ куарусёнозь. Со мукетъёсыз сямен ик чурыт эскерон-чаклан пыр ортчоз. Шыкъёс шараямын луизы ке, подрядчик ас коньдонэныз сое тупатоз, пусйиз Ярослав Семёнов. Кивалтӥсь вераз, шаерын 62 ярантэм гурт сюресъёс пусъемын. Туэ ваньмыз соос ветлыны луомон каремын луозы. Нош 2020-тӥ арозь тупатэмын-выльдэмын. Лиана Слесарева, Марина Баль, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.